Menang 8-3. Ya, untuk pemain cadangan, Bapak Rusi, Bapak Rusi. Satu untuk Meni. Iya, 8-8. Ayo, Meni. Ya, 1 untuk Lenda. 2 sama untuk Lenda. 3-2. Nanet. Sama 3. 4-3. 4-3. Sama 4. 5-4. 6-4. 5-6. Bagus. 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 Oh, masih ada yang lain. Ini aku nonton itu nih. 7-6 untuk Meni. Ini apa ini? Ini apa? Ini apa? Ini apa? Paling apa yuk? 9-6 untuk Santi Petrus 5-1. 8-2. Santai balik ke? Santai kau. Tayo, biar cuy, tayo sih. Oh, tambah. Makanya berarti baru lagi game. 9 sama. Ayo minota, boy. Kalau nyepan lentos, boy. Angkat itu. 11-9. Ano? Bilang usah, bilang. 12-5. 12. 10-12. Pasti om kapon ya, tong. Empat pan. Pasti om kan nomor 7, kan? Mana tong, kan, ya? 11-12. 13-11. Kaplot, Pak, ya. 14-11. Besar yang tampak ini ada banyak. 15-11. Allah, kakak. 12-15. 13-15. 14-15. Musibah, lo, lo, kes kuenta tep. Palang ketiga melawan palang ketiga, 15 sama. Harum. Untuk 15-1. Time out. Ini bae nih. Ini bae nih. Kasih pada paksa. Ya, menarik, kan? Galak, kompak, menarik. Kasih pun. Tang, pemain cadangan. Kan pemain cadangan. Emangnya apa harus bikin sana sama saya? Setengah mati. Ini semestian gitu, betul nih. Ya, penonton. 16 sama. Madersa. Madersa. Hai. Makin kau terasa nilai. Bengku-bengku ngon sili bola. Ganti 14 sah. Ganti guru. Langsung pukul, langsung pukul. 18 sama. Pukul nanti. 18 sama kali, hai. 19-18. Out. Te bola itu, te bola itu. 20-18. Oh, te bola out. Te itu. Pila ucap bola, wis, pila yuk. Wis, ucap bola. Tadi orang kita main, orang kita satu tadi, ini yang tahu gitu lah. 22-20. Smith kah? 23-19. 19, eh, 20-22. Main hoki. Cok, cok, cok. Cok, tamari teta ya, cok. Tintu ni, cok, tintu ni, net jaga. Weh. Nomor 6 ni, wah. Tintu ni, net ya. Itu, itu, itu. Ini Ros, Paga. Ini Ami. Uli, kau, ini nomor 6 ni. Salah. Kayak sini, Ros, kayak sini. Tintu linganet. Cocok kita pasangan sih. Latsi kue me. Toe porong keta kan. Ai. Pik gaming bola dia lima ribu bola apa? Hah? Iya. Ini air mota.